Check. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aaniin ezhchigeyeg? Nashke nongo gwii-ndakendaanaa gegoo ezhijiiyaag, gegoo miinwaa enaandeg. Enaandeg. Gegoo go naa nooch gegoo enaandeg. Mii nongo waa-kendmang. Nahaaw, ga-maajtaami dazhndamang ezhijiiyaag miinwaa enaandeg. Nahaaw. Maanda nangjiiyaa. Nangoons, dbishkoo go naa nangoons. Nangoons. Nangjiiyaa. Maanda. Nangjiiyaa. Miinwaa enaandeg. Oginiiyaande. Oginiiyaande. Mii wi. Nahaaw. Maanda dash ge. Gishen waawyeyaa. Gishen waawyeyaa. Maanda. Gaawii mooshkin waawyeyaasnoo. Bangii eta go. Gishen waawyeyaa. Maanda dash ge. Zhaawshkwaa. Zhaawshkwaa. Naangodnong aanind kidwag miinaande. Miinaande. Ahaaw. Maanda dash ge. Aapta. Aapta waawyeyaa. Dbishkoo go naa aapta, aapta. Aapta waawyeyaa. Maanda. Mii dash ge maanda enaandeg. Zhaawshkwaa. Maanda zhaawshkwaa. Maanda dash ge. Gnoojiiyaa. Gnoojiiyaa. Gnoojiiyaamgad maanda. Miinwaa dash waabshkaa. Waabshkaa. Maanda dash ge. Maanda kakjiiyaa. Kakjiiyaa. Miinwaa maanda enaandeg. Miinaande. Miinaande. Kakjiiyaa. Miinwaa dash enaandeg. Miinaande. Maanda dash ge. Ode. Ode. Odejiiyaa. Maanda. Odejiiyaa. Odejiiyaa. Maanda dash ge. Mskwaa. Mskwaa. Mii maanda enaandeg. Mskwaa. Nashke sa. Mii dash maanda. Maanda ge. Ngodwaaswijiiyaa. Ngodwaaswijiiyaa. Bezhig, niizh, nswi, niiwin, naanan, ngodwaaswi. Ngodwaaswijiiyaa maanda. Nikeyaa. Ngodwaaswi ezhijiiyaag. Mii maanda ezhijiiyaag. Miinwaa dash enaandeg. Miinaande. Miinaande. Ahaaw. Maanda dash ge. Waawyeyaa. Waawyeyaa. Waawyeyaa maanda. Ozaawaa. Ozaawaa. Mii wi enaandeg. Ozaawaa. Waawyeyaa. Ozaawaa. Ozaawaa. Miinwaa dash maanda. Maanda dash ge. Nshwaaswi ezhijiiyaag. Nshwaaswi ezhijiiyaag. Ahaaw, bezhig, niizh, nswi, niiwin, naanan, ngodwaaswi, niizhwaaswi, nshwaaswi. Nshwaaswi ezhijiiyaag. Miinwaa enaandeg. Zhoomnaande. Zhoomnaande maanda. Ahaaw. Miinwaa dash maanda. Egnoo-kakjiiyaag. Maanda wiin go egnoo-kakjiiyaag. Miinwaa wenesh enaandeg? Mkadewaa. Mkadewaa maanda. Nahaaw. Maanda dash ge, nsojiiyaa. Bezhik, niizh, nswi. Nsojiiyaa maanda. Miinwaa wenesh maanda enaandeg? Zhaawshkwaande maage zhaawshkwaa, daa-kida gwaya. Zhaawshkwaa. Enh. Nahaaw. Aanj ga-gwejminim endgwenh ji-gkendmeg. Nahaaw. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Wiindmooshig. Enh, nsojiiyaa. Wenesh enaandeg? Enh, zhaawshkwaa. Ahaaw, nishin. Wenesh maanda ezhijiiyaag? E-gnoo-kakjiiyaag. Wenesh enaandeg? Enh, mkadewaa. Mkadewaa. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Enh, nshwaasojiiyaa. Nshwaasojiiyaa. Miinwaa wenesh enaandeg? Zhoomnaande. Enh, zhoomnaande. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Waawyeyaa. Enh, waawyeyaa. Miinwaa wenesh enaandeg? Zaawaa. Ozaawaa. Enh, mii wi. Nahaaw, maanda dash. Aaniish maanda ezhijiiyaag? Enh, ngodwaasojiiyaa. Bezhik, niizh, nswi, niiwin, naanan, ngodwaaswi. Ngodwaasojiiyaa maanda. Wenesh enaandeg? Miinaande. Enh, miinaande. Maanda dash. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Ode. Enh, odejiiyaa. Enh, wenesh enaandeg? Mskwaa. Mskwaa. Enh. Maanda dash. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Enh, kakjiiyaa. Kakjiiyaa. Enh. Wenesh enaandeg? Miinaande. Nahaaw. Maanda dash. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Gnooshjiiyaa. Enh, gnooshjiiyaa. Enh. Aaniish enaandeg? Waabshkaa. Enh, waabshkaa. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Aabta e-waawyeyaag. Aabta e-waawyeyaag. Wenesh enaandeg? Zhaawshkwaa. Enh, zhaawshkwaa. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Gizhe-waawyeyaa. Gizhe-waawyeyaa. Aaniish enaandeg? Miinaande. Enh. Maanda dash. Wenesh maanda ezhijiiyaag? Enh, anangoons. Anangjiiyaa. Nangjiiyaa. Wenesh enaandeg? Enh, ogniiwaande. Ogniiwaande. Enh, mii wi. Gikendaanaa kina gegoo ezhijiiyaag miinwaa enaandeg. Ahaaw, baamaa miinwaa. Chi-miigwech Spikin miinwaa Kishkanda miinwaa naadmaagoom Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg nandan mzinaateschiganan e-zhitoowaan. Miigwech gdigoo.